Eh, tahe, porsuk ni na mangolu on. Iba sude, iba sian ladang, iba mangalompa, iba manuci abit. Itulah songon dia nama, bapak ni halak on pe so tarida. Songon dia naeng baenonku nai. Amang, oi amang, naeng mangalompa dope iba, naeng marminggu dope, naeng aha. Do angka ibotona pe so tarida. Ya amang tahe. Mangalompa dope, maraha dope. Ha, tahe. Tung so adong do hasoan na mangolu on. Eh, bere songon na sucip, ure ma ison. Eda! Eda Linggom! Eda! Ai na salah udah ada tujuh apa lagi yo? Buka si pintumu jo. Ah, Eda. Ai dia si Gomgom muna, Eda? Ah, lawan me ya, Eda. Dang hu ladang ibana sadari on, mulai pagi nangkin dang hu ladang ibana. Nah, Eda. Dang hu juma. Enda. Bah. Adong inna mamereng ibana tu juma, emang kan bak gadu-gadu nami, angka same nami pe marmagoan. Ba dia ma huboto, Eda. Ai si Gomgom muna do inna tu aha, tu ladang, tu juma. Jadi maksud ni eda, si Gomgom nami ma manolbakkon gadu-gadu ni manangko? Dia si eda. Maksud tu, sungkun hamu ma jo si Gomgom ya, tiba ai adong do inna mamereng ibana. Dang panangko gellengku, Eda. Balia si, sian mulai hami hitungon natua-tua nami, dang hea hami manangko dang gelleng. Hupasingat do gellengku so unang manangko, asa diboto eda do. Unang songon i hamu, Eda, mardandon do mereka bahu hamu. Jolo sungkun jo, Eda, jolo sungkun jo denggan, sungkun jo. Ai adong do mamereng ibana, matolbak gadu-gadu nami, sameku pe marmagoan. Ai naeng marsuan do pagi, dang adong be same di sini. Boha ma, Eda, songon. Asing eda, ro manuru pagi-pagi tu jabunami. Si Gomgom nami do, si Natalia nami, dang hea hujujui manangko do, manolbak gadu-gadu, asa diboto eda do. Unang songon i hamu, Eda, herna mambaen pasal do hamu tu au. Asing hamu, Eda, ba batandang ma baenonku hamu. Asa mardangdang. Hebat tu do hamu, Eda. Sungkun jo, Eda, sungkun, unang gabe hita songon eda. Ai adong mamereng nangkin, jolo sungkun jo, sungkun. Eda sai bela gelleng ni do bolo sa. Dang na gabe hubela gelleng, Eda, asa diboto eda da. Eda ro tuson, herna nuduh au. Laporhononku do eda tu polisi, asa diboto eda do. Ba lapor, jolo sungkun gelleng i nan. Pagal jimpu do baba ni eda mangkatai. Lah ro eda, manuru ya. Ih, ngeri na ih. Nang pe hami na pogos, Eda, dang na gabe manangko gellengku baenonku, asa diboto eda. Sian mulai tagelleng hami, diajari omakku do hami. Gabe asing hamu, Eda. Gabe hita do hubereng ma. Maksudnya. Baru eda manuru ya. Maksud ni eda aha? Adong mamereng si Gomgom muna manolbak. Talias, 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 asa diboto eda. Mago sude angka same nami. Ai naeng marsuan nang tujuh tujuh ladang, langsung dang adong disi be same be. Boto-boto eda. Lao ma eda sian jabungku. Sodok kan udah manangko jabungku hami. Lao ma eda. Pigi, pigi ma eda sian on. Unang ro tuson be. Pigi ma eda. Memang adong do hamuna bah. Au dang terima, Eda. Ba au dang terima, Eda, asa diboto eda. Pigi ma eda. Dang hea manangko hami. Sian mulai tagelleng hami diajari omakku do hami dang manangko, asa diboto eda do da. Hebat tu do hamu, Eda. Ro hamu manuru tu jabunami. Ro hamu, hami manangko. Eh, talias. Dodok. Ai aha do hamu holan na ribut, poang? Mahua i? Ah, las so boi do istilah saehon hamu na permasalahanmuna i? Unang pagogo-gogohu suara. Eh, dibege tetangga kan maila do hita. Na mahua na ma ho, poang? Amang tahe. Ai mahua nimmu dope. Ai diboto ho haroa. Ho ma jo. Dituduh gellengta manolbak gadu-gadu ni omak ni si Surlep an. Ai ho holan modom bo. Na hebat tu do ho tongko. Dang terima au. Dituduh gellengta manangko. Manangko samena didokkon, dohot manolbak gadu-gadu. Sadihari si Gomgom laho haroa? Gora jo si Gomgom i. Gora. Ai dang songon i, puang, Omak ni Gomgom. Ai sahombar balok do hita dohot imana, puang. Hape na gogo suaram, puang. Dibege tetangga muse. Dang maila na ia puang orekko. Nengek do ai songon gellengta. Apalagi bolo adong annon mandokkon, dikomen ma annon di Facebook. Dang bagak pangkataionmi, inna. Boha ma roham, Nai Gomgom? Kan i do. Ai gok sonari sosial media on mandokkon, apalagi hona viralhon mandokkon. Ate hamuna. Komen ma jo. Kan? Nga godang mandok, tidak berbobot, inna. Kan ngeri do perasaanmuna songon i. Ate, Omak Gomgom da. Orui pangkataionmu. Unang pagal jimpu babam mangkatai. Pamanganmu. Jaga pamanganmi da. Rajai pamanganmu. Dang sai songon i ate. Aha nimmu? Dang boi songon i mangkatai au. Alai lagi bini. Ini si dalammu. Babababahuna au. Na hebat tu do. Ai ho be hama mana sa tingkos do. Ini kok kosong tu sosial media, sosial media. Ah, tingkos do ho. Gabe ama-ama si oto. Pahebat tu, pahebat tu nimmu. Ndang boi pahebat tu. Hujaga do pangkon, asa diboto ho da, Bapak ni Gomgom. Ho pe dang tingkos. Ndang tarpake ho. Ho nanti lapo tuat ho. Wah, nggak salah. Gabe do si surang ibaen. Weh, tai. So na taralo angka ina na oto tu ba. Eh. Matekki.